Wayabugati, ahan, bueno, ya tuma Machin, tasupuse agala kei. Kei katei. Kei katei. Kedila, idila pate hacho ni lagusi Machi. Mamate, mamate lagusi la hachina. Escuela ugutia. Ñein nuge ua dan lan problema nidau. Labati luagu aban weyu. Buenas tardes, mamá. Etne gu luagu aban weyu. Kei nubei houn ligifitei nugía houn, ya nugía ua nidun, ebei baño berge ubinafu ua na pei duat. Aba hamaduni yeguti nun echuni lagus. Anhein nugía ligifi le nachuni. Kei nubeitei houn ligifitei nugía houn ni. Kama ni bidi ogate houn, mani nenu. Ete leba tibiri. Kau tibiri bai, tu leba lichu, le asentado labou. Le bei niri. Marcia Aurora Velázquez Norales, aba lidin papá kei guda. Íchiga solo Marci. Ligía, ligía gubei musu niri. Te aba te lan madundiwa. Mach. Macha lagusi. Abugali íchiga le ne benene. Animal con ropa. Ai, nugu chete gige to, nege. Nugu. Mafia gidi. Nefu hati nuga banataga ni animalu le mai gitu bo go gitu ya bo. Haya nu. Bien nun nugu jubane. Kai ga ti sebo. Ile tega wa ya lun aban tia. Namule. Hati tia ni, tia ni. Nibaña tia gente vieja, quién sabe tia. Entonces, Kalila bai tuma mosu ke. Ligíati katei le. Ah, pues esto ya no Machi. Luagu bibagari buga. Büdi buga árabu. Ahein watu. Ahou, ahu shei mutu. Ela. Bueno, no lo gula. Bueno, kaba lan ne, gala duga. Le bei ligi. Ligi bani baga, le dan bai, wal mo lo gasa, na neba gafañu, nábugu. Ame niebi, nanugu bagai, nanugu bafagudi. Nunca sabadu, luma hafiña, luma kafna wele. Sanu gili bobo. Aba ge umute, nugu luagu aban ge yule, lahi ichuni lu la dan ni didouti, ligía dan ufa ladan. Mama ni dodo, Mapalo. Moge nadinu ya landi nige nuba, dan lahi bichuni dun, dan lado uniform nuge no. Nege no ya finete ya ye bule. Aya na aladada ko nige lebi ya Pepe, le nun sobrina, imbu igeti buge ya kapasa ba, hali un badi basa leno. Nege lun au néibuga Mapala, sena magi bugiñe na. Pe ñübuin giñetibu. Néibuga ya gigi giñeti. Wagili ni lau ga be leno, nege lun pe ani awida ída hele biaha na. Babuguati nábugu. Abanidi. Abanidi lumagiñe. Afana lu, luma didouti ligía, ligi nufaña landan, ligía madalali foko lun na yagu nugu. Hesusu, nagama ige ma pe naga, ma udu na susu po, naga banufe na banate wele, king lu bekata, ebagua na amudogu. Hanufudetina nugu. Ya demasia ouhali le yabei Limún, mítaganti buga Limún. Luma nachülüte, aho budago yana monu wa yagiñe ladüga. Mítaganti buga, ahein wele sun katei lan fo mutu kei ni kata. Badimuha luagu aban derecho, bafu wa, anha gibe bei ubouna. Wal buiti ya Limún. Wal. Seme mabuho na la buga mode nebe asa ya gili Limún ma buga wele lun nidin. Porque hanufudetina, belu hamba nufudetina ya. Le dan begado dan na lubei ne mawa banu buga ne, ne ron hadi numa ni hanu. Ya Limún, nagai. Ese benete bete yali da bule, pero kumese na dua. Ani aban óura ga naganbun hábagüdaha. Bado ne étegiñe íñugiñe. Aba nege weyu téibi nege aban mutu. Potu giñe nege aban gürigia tu. Chülüna ya Limún. Ihane bo Limún na luagu aban fádiri nege aba hásagaruni ya, na bo háfouni. Wa nege luma ladüna lan wafawa nege lan, aban nege lapausuno lichan, lichan le ne Limún le. Ítaga gada, íta ba. Lina, oha, lina. Ita gagada, ita lu, ita hubagi. Ita liña ina ni, anhein broma lubei nu ni, no, ni porque lubaragiñe hamuga mejor lan katei, ya peor, ita gagadawati. No hay limón dulce. History de gati, sin duda, luagu go badagu. Estamos mal en peor. Bueno. Kabati benga houn. Bien, bien. Bibaña, biagalawadibu, máluadibu gagura, aban dimurei le huliliti. Ai, lun haporutun le hiñabu hagübürigu houn, lun houdin lau ladüga agübürigu, ümabei haba hagía ñahaña, habaña nihaña. Anhein gaganbadi duabahei, anhein maganbadi lun le nahibei ya, madisibahei, anhein nuguya waname, nime ni polvo mahiña male. Kale badi buti? Nuguya. Iba tai nuchu laga uma le sugulu. Hasta llegar al final. Mati. Sí. Bemeta se bia numi unu. Ibagei nini nichuguaba bun. Ya laba nege unu diaria. Na, bueno, bagaya bun nichu bun, eibei nasirini, eibei lu, eibei nasirini, laga ni saba nala. Ya laba nichu, pero gente wa numi ugu tebeluya. Ubedete bu. Abu michu beluya nagi ba wai mosu webe to chikagu ba bun na wai duma bun habu sun bia houn. Masati. Aba me laya, aba ma haya me haguleha. Eihadina. Lanügü wínwangili, hilali, pa lanügü hilali, wínwangili mo hinai maganbulo. Bai, bai. Bai, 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 leo, bai. Porque te vas para arriba con todos sus hijos. No, loco, loco, wodi wawi bala nawi batia. Pero no que van a fume. Mati. Ai. Ai, michu manu beluya. Yemba la tagua ibuigu henaru. Bua? Tabudu bai poka si. Bawai yuba. Sira, bugui, sawi, hasta nanigi. Lede me nahari gubei. Luligiya la me degeda hei katei. Amañahu. Bueno, vamos ahorita. Mosu gubei me néihina de me babuyu. Lun gede wa hadüga hau gabei. Hanege, egana ge hagayu. Árabe. Ai, luei nege hebi aba nege hábuduniñu boca abajo. Puta. Luma wena do anihama. Luei bane hasa, luei hasigu guibini. God damn. Nugu le abu na itana nugu ni. Badi. Aha. Ni chubalide na lu dei lidi. Ah, eso. Ítara le, ítara le, katei le, ya cambia wali bage, ya mita hali kei buguya ibu buga, pero mosu gande mapechani ñein. Labuti na lugu, tu lumegia lan hichugu. Ni ba ma fui be audas. Lume tu. Ya voy a Nicolás, ve. Ah, entonces, ya chilo ya na. Ni ya de.